Daa ŋanloob, likirii kpaa talas. Yennu kasii jiantu diiuk nba be Jerusalem na din tan ki tee jiantu boor, ŋaan kpant kɔiteeb boor. Nŋmu, nloob, nlore, nnii, nyia, 10, 11, nlee, ntaa, nna, nŋmu, nloob, nlore, nnii, nyia, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Sabaa, n ŋaak sii tee miaru boore, ŋaan ki tan jiir ki kpant nanyukii binbeboore. Kute ang bongo balga, wɔt wa, wɔt wa. Kpikpiruk din fiir doo diara nan Yiisa weira saakab na sinsuuk ni, kimaan baa din yeen a Yiisa tee kpanbare na paak. Nan biaŋinba ki gbansɔbira nan Farisiinba siab tee jujobit damm, mɔnt numm ki kpirimɔ na. Nnae ki u wei u puki juuteeb ni, nan u dunteeb nba ki u din pak biir bi na boor. Yiisa din be jiantu diiuk ni ki la pakɔɔ nandaanɔ pi jinjenlik bina ŋanlee. Li waa baa waa. A kan pukinii. Mi beta nan pakɔɔ nandaanɔ na kpeen gar leeb na kura. Kimaan leeb na pi, bi piinii baa paat bi mɔkint paak linbae. Ŋaan ŋɔɔ, wunba namii bonchiann na kpeen u mɔkint kure. Lanne mantik tirin niɔŋ Yiisa nba bona na ni. Pakɔɔk jinjonloŋ piinii na siimm parin lee. Yiisa loon min piin piinii nlee lin tun Yennu ŋaan naan tooma.